Aku erkiteken Nini Bulang Dapit bebere Depari, kam kerina bebere kami, khususna Bapa Dapit, bage pe kempu si dua, Dapit ras Yogi, ras kempu kami beru Munte, la ketadingen pe kam kerina tegun anak kami jabu Sinuhaji, ntah beru si apai pe kam ndia, bage pe ras kam anak beru kami beru Meliala, ras si bebere Meliala. Adi baindu denga kepengen kami ngerana, kalimbubundu kami Depari. I bas enda, em kap sada dalan si mehuli. Si mehuli ningen erkiteken anak kami beru Sembiring enda nehken padan Dibata. Tapi tuduhken Dibata dalan si mehuli nandangi kempu kami Dapit ras Yogi. Pejumpaken Dibata kam Yogi ras Dapit. Ku Meliala mergana, ai denga kutandai erkiteken anak kami beru Biring enda. Lang ia anak kami, erbapanguda ia bangku. Kutandai kal ia, tapi la kueteh orat tutur kuga ia ras anak kami enda. Jadi bage me, enda me dalan-dalanna jujuri Dibata. Man bandu kam Yogi ras Dapit. Dapit enggo erjabu, Yogi langa. Sada nari kam si ngalo ulu emas ndupa pagi, Meliala mergana tambah kami Depari. Ia si mupus kami si pejabukenca kerna nandendu enda. Meliala si mupus kami si pejabukenca erkiteken kai. Katengah nini Biringndu mara enda, enca ijabu bapandu enda, nandendu enda, mbahkenna ku jabu Depari. Ai me kutangkahen mamandu Amir, ras Pindo, ras Palem i Pakanbaru. Jadi jenda nari ku pudi Yogi ras Dapit, tadi tandaindu Meliala mergana. Aku enggo kueteh jenda nari ku pudi. Jenda nari ku wari-wari si lebe, enggo kueteh kuga Meliala mergana ku jabu kena. Adi je pagi aku la banci tading Meliala mergana, ntah kai ge pagi kerja kena, kerja suka dan duka. Adi da i Kalimantan kam, kemungkinen ntah kai ge kerjandu, ma bage Jefferson. Ja kam ndai kempu Jefferson, kam nge si metuana kuakap je. Jujurindu pagi agindu e kerina, Jefferson. Sinuhaji mergana kempu kami anak beru tua Depari. Bage pe ras bebere kami si Gunung Kelawas, Perangin-angin mergana, ras temanndu sadalanen. Jujurindu pagi seninandu e, anakndu e. Ajarindu ia. Dibata enda si mereken dalan si terang man kena. Teklah kena. Labo ise pe lit si salah. Meliala mergana pe labo salah. Mamandu si Bandung pe patengahna labo salah. La lit ise pe salah. Si arah lebe, si kurang mengerti mengenai perkade-kaden. Em ia. Jadi, bage me lebe bas sitik kerna si enda. Kai gia ndai mamandu enda ras mamindu ngerana? Ampuni salah mamakku, mama nindu empat nandangi Meliala. Kari ngaloi kam. Ijandu be kari salah lepak mamakku e, mama Sembiring mergana, Depari mergana nindu. Kam si enggo erjabu, Dapit. Pelajarindu tutur Karo. Aminna gia kempu beru Munte. Nandeku si malungun nari beru Munte, nandeku ngerana ku ras mamandu ah. Sekutani ras kalimbubuku Munte mergana arah Tunggaling. Nah, sekutani ya. Tadi lain ka daerahna sitik. Enggo nde kami ngerana ras mamandu, Dapit. Jadi bage me sitik bas si enda. Jadi man bandu kerina, Sinuhaji mergana apai pe kam ndobah, tegun bebere kami, tegun kempu, tegun anak, bage pe turang kami beru Biring, beru Sembiring Meliala. Ajar-ajarindu Sinuhaji mergana e. Mejuah-juah kam kerina, ras temanndu sadalanen, anak beru kami, si bebere Depari, si pemerenndu, apai pe la erndobah. Mejuah-juah kam kerina, megegeh kam, siajar-ajaren kerina. Ersada kam, ola kai pe si pajang pujuten, nai pe bibi tua, bibi tengah, bibi nguda, sada gajutna, sada gajutna. Bengkila pe bage nge, sada gajutna. Siajar-ajaren nge kerina. Jadi, bage me sitik man bandu kam kerina, khususna kam Bapa David. Ertoto kam man Tuhan, bebere mamana, maka tunduh e. Ampuni salahku, Tuhan, nindu. Ampuni salah nande anak-anak, Tuhan, nindu. Bereken gegeh ras kesehatan, nindu. Maka tunduh e lagi kam ertoto. Aku enggo kunanami. Lit nge reh pasu-pasu Tuhan e. Lit, adi mindo kam. Mudah-mudahan bas wari-wari si reh enda, megegeh kam, sehat kam, ertambar kam. Ai teruskenndu. Ula kam rukur picet. Urup U, bas perukuren la man paken. Urup U. Ula ukuri si la man ukuren. Ukuri kerna anak ras kempu. E saja. Keluarga lit masing-masing kerina jabuna. Anak si betul lit jabuna masing-masing. Jadi, e nami ia sitik man bandu kam Sinuhaji mergana. Bage man bandu kam anak kami. Ade, Beru Biring, mehamat, i ja pe kita jumpa ndube waktu kam sehat denga salamindu kami. Bali kal kam ras katangahen ndube, bibindu ndube, Beru Biring ndube, Beru Depari ndube. Jadi bage-bage me mejuah-juah kami tadingkenndu, anak kami Beru Sembiring. Selamat-selamat kam i bas ini tekenndu si dekah enda. Sehat anakndu, sehat kempundu, sehat permenndu tadingkenndu. Si Yogi pe bage nge. Mindo bolang, mudah-mudahan tahun depan jumpa jodoh. Bapa ndai pe enggo kurang kesehatanna. Yogi. Nah, jadi sibarenda bujur, mejuah-juah kita kerina. Tetap sikataken ka bujur man Tuhan, amin ia gia iluh i bas mata, tapi tetap sigejap denga perkuah ate Tuhan, i bas paksa si gundari enda, i bas kita ngadap-ngadap jenazah, ras ndungi acara penguburen kakak enda, Beru Meliala, Beru Depari. E maka ngerana kami sitik i bas tegun siperdemui, erkondangken kakak Bapak Ana. Jadi, i bas si enda nin kami man kam terlebih-lebih man Bang Pikir ras bebere kami si dua, aku mamandu, ya. Jadi, bagenda ia, Bang. Memang sesuatu hal yang tidak kita harapkan si terjadi. Tapi intina kal uga kita merespon hal si bagenda rupana, em kap erpengendes man Tuhan bagi kata si perlebe ndai kerina. Jadi punya hubungan ras kedekatan ras Tuhan kam, ertoto ras megiken kari kata Tuhan, maka timbul kari gegeh ras pemeteh hikmat bereken Tuhan ngasup kita ndalani si bagenda rupana. Kemudian ka pe, bagi kam kerina bebere kami, impal kami, Sinuhaji mergana, ersada-sada ukurndu saling menopang, mendukung, menguatkan satu sama lain, gelahna i bas kelawesen kakak enda pe la teridah, ertanda-tanda ia lanai je, ula ka kari lanai je enggo ka kita yang negatif, tapi enda bagi kata si perlebe ndai, enda enggo ituduhken Tuhan perkuah atena i bas kejadian si bagenda, lebih dewasa kita, lebih berhikmat lagi, agar kita lebih baik ka bage. Jadi sitik ras si deban lit nge si la bagi ukur, tapi em, ipengendesken man Tuhan, berserah kita, sigejapken perkuah ate Tuhan e gelah kita satu sama lain, sapih-sapih seninata pe, dan sigejapken perkuah ate, sikeleng-kelengen kita. Jadi bage me ningku Bang sitik kal, tetap megegeh, erpengendes kam man Tuhan. I bas bagenda rupana, maka selamat jalan nin kami man kakak, sehat mejuah-juah kami itadingkenndu. Sibar e me sa kunari.